Isor ge narba doyungbu anya abyung nge nulu lagebe ka, hoge me ge gering ai laching nge nulam chenyum nyika. Kristo lo anyabu abang buru anyi berme, danyu nyodwge aring api dio bere sulu pa. Sulu ge pori om lo sam ngulu kapa do, bon rise Isor ge kanam nam he asak-asak tunglungam jige pa. Alar la telikbu tunglungam bingtam hoge tamsar mudobe Ezekiel nyi pau pane. Darek Paul, Jisu ge ajingbu rigam gube hingru hingter ripane, hoge atusu ge aping deper nyi tunglunge Jisu nyi nayum la loha pane. Nyigrigam gyobu malo nyagam pio potam gyobu jekam, nyubu father malo Isor ge gyotambu jekam, hoge Isor ge bon ribu danyu nyi jekam, sachingsu malo hingru hingter ungnetare nge bulu toge kido. Sulu ge poricho so nguluam sibe bingpa do, Ezekiel nyi Koi Isor sibe bingge tula meam pau pane. Ke nya nyi ge ku, Israel ge lungralo lukdumbu tunglunge, tunglung ge lungralo nam ngo kanam rine. Nga ge lelo huku tunglung he lugrap pane, bulu la bulu ge abu apa atange, nga ge lelo rihak la richi rihu ripane. Buluam sibe no bingta. Koi Isor Yahweh sam bingdo, bulu tegap jekam hoge telik teram jekam, bulu pingkolo nyigrigam gyobu aku dopani, hala bulu chingtarine. Nyigrigam gyobu ham bulu teruk nere, malo teram nere. Nyigrigam gyobu ge rise denge, bulam gyotam dobe, hoge bingking dobe pa, hoge Koi Isor ge agamam bulam tamsar dobe pa. Nyigrigam gyobu ge bone, rima rilo rise mabe rimane. He, Isor ge bon kanam name pa, hoge ham ridum dobe ripane. Anyi din poriso ngulu kapa do. Tugung pui gukte bingte rikulo Darek Paul atusu nge rijik dungri nyi pingkolo hugu aing be hingru hingter hingpane ham ngulu kapa do. Teram la damter ching ribu ham, me karek pa, hebe malo achim ebu ungnetare aku angrek ne, hebe malo me ge nyoma, yagam darabe hingter hinyi chajap aku, meam hanying mupane. Paul lagebe suku rinam malang si hebe pa, rengpibu Kristo ge yanu pagbu abi riki dobe, hoge Kristo ge bon riseam riki dobe pa. Ungnetare hoge hingru hingter ge pingkolo, Darek Paul laum gube pratna mepane, nga ge hingter sam naha to. Paul ge hingteram Jisu naha la ado mejima pela sibe bingpane. Nga ge gering anya ai lachi rokonge na gube sakte kele tik pane. Suku ge gamle nyituk ke si pa, hingru hingter tering laila bon ridung kidobe, Darek Paul nyi nedung pane. Hoge mengjing hampu ham tuha ma dobe pa, hebe mabde me lagebe rebam ke dobe, Jisu bingre pane. Nga ge gering anya ai laching la, nga ge ator darabe, na ge bonam ria laila no nyituk riling tarine. Tunggung gamlam jige dobe la, ichi mepo dobe, so be, alo be, nyoku ki be, kemu kemu be, hoge nampam nampam be, Jisu ang pane. Sir darhik ak chak me ripane, me hingpu pa, hebe mabdi me golo nyi ak maglang ma, mengjing ma be ripane. Humkum ku namlo lo me tamsar dungri ho, bulu mongak nya pane, hebe mabde sibe gyo pane, sibe gyo do be, hugu luke ator me na pane, hugu dumpo manglake meam jipane, me ge alak luke koi ator bon rine do? Ara mistri ge ku nge me mare? Moriam ge hu nge me mare? Me ge abang bor hoge anyi ber atam ngulu chingpa. Meam bulue kehe nya pane hoge cheji bingper pane. Buluam me gyo pane, nyigrigam gyobue hingde kade aro be rima pane. He, me ge gangda nyoku, me ge gutung gura nyi tunglung, hoge me ge aping deper lo roko pa. Hoge alo sir darhik ak me riku mane, hebe mabdi, achibu nyi ke gunyi alak idak laila me mepo pane. Bulu ge mengjing ko kopia lo me mongak pane. Sulu ngulu ge lungra lo sibe rikam tapadi? Ngulu ge mengjing papo dara lo bon nge Jisu rinyu ma kampadi? Ngulu ge mengjing anyo lo hoge Koi Isor ge narak lorak magam lo lo sulu Jisu mongak pepanere? Kujo Jisu gulo ngulu hangkang mengjing lajo, hoge ngulu ge mengjing lo aulo ngulu ge sanggu nyuru lo sir darhik ak me riji tarine.